Mbuo buangh mbuo lomh nzoih muoz-doic orv, ih hnoi yie gorngv norm gouv, gorngv baac se naaiv gorngv fu'jatv nyei gouv hnangv. Gorngv baac mbuo haih oix jatv se jatv, maiv oix jatv se baac orv. Loz-hnoi yie ciouv lunx wuov, yie buatc maaih dauh sieqv-dorn yiem huaav laangz wuov, yie buatc nzueic haic. Haaix hnoi yie yaac jangx taux ninh, maaih muonz yie buatc bueix gau se yie mingh taux ninh nyei biauv wuov mingh pien ninh, hnamv meih jiex ninh bueix nor. Maanc maanc mingh mingh gau taux wuov ninh gaengh hlen wuov, koi gaengh, koi koi gau, koi duqv gaengh nqoi, yietv nqoi gaengh, yietv mangc buatc gu'nyuoz bung gaengh buatc ninh maa souv jienv wuov. Ninh maa gorngv, Hov, yie naaiv guoqv caeqv maaih mienh daaih pien yie nyei nor. Hov, haiz yie ga'nziex gau tiux cin tiux daaih, tiux nzuonx biauv aeqv, zuqc maaih zieqv haic, haiz maaih zieqv mv buatc mi'aqv. Ih hiv yaac gorngv ka'leiz norm orv. Mv norm gouv se gorngv daaih, maaih i dorn diex se yiem wuov jiex ga'zorng daauh, yiem laic aeqv, i dorn diex ganh yiem hnangv. Haaix hnoi dauh dorn yaac mingh mangc ngongh. Dauh dorn mangc ngongh se maaih hnoi ninh mangc gau, se buatc aav lamh ga'mbiungc aqv, haih zoux se zorqv kuaaiv jiex norm daaih dorv jienv nor, dorv ga'mbiungc aqv. Ninh mangc buatc ba'lingc saau njapc, aav dangh se buatc ba'gouv mbui jaamx daaih dangh. Hov, ninh se tiux jienv nzuonx mingh naaic nyei die, Die aac, die, wuov la'haaix nor buatc ba'lingc njangh daaih, aav dangh se haiz ba'gouv jaamx daaih? Nyei die hemx, Meih la'dauh dorn-ngorc, meih mv hiuv duqv mienh m'zing ziangh ndaangc norm ziangh hingv. Gorngv baac liuz aeqv, nyei dorn ga'nziex mv hlo aqv. Aengx maaih hnoi nyei dorn aeqv, maaih duqv deix nyaanh camv deix, deix nyaanh camv deix nyei. Nyei die gorngv se, Hov, ih hnoi mbuo maaih nyaanh camv, mbuo cuotv hnoi nziaauc, cuotv taux ndiev se buatc ninh mbuo maaih deix dongc siang-zuangx daaih buatc kuv mangc haic. Ninh saauv yietc norm, i norm, buo norm, biei norm, saauv saauv gau taux 100 norm. Maaih dauh cuotv daaih hemx, Hov, mbuo saauv deix dongc laeh yie zuangx daaih, mbuo saauv yietc norm yie longc 1000. Saauv baac liuz, dauh die gorngv, Weic wuov, yie jangx saauv duqv 50 norm hnangv naaic, hov, yie bun 50000 hnangv. Gorngv baac liuz aeqv, se dauh jaax gorngv, Wuov, 50000 yaac duqv. Liuz bun liuz 50000 baac ninh gorngv, Dorn aac, meih mangc gaax, yie aengx nduov duqv mienh nyei.